संगवारी हो, कइसे हव आप मन? बने बने हव ना? त मोर ला बड़े मन ला प्रणाम अउ मोर ला छोटे मन ला प्यार संगवारी। आप मन तो ठीक ठाक होहू संगवारी हो, अउ मोरे बस तबियत खराब हो गे हवय। अउ 2 दिन, पिछले शनिवार से मोला एकदम बुखार हो संगवारी हो। त जइसे मोर तबियत खराब होइस हे वइसे मोर मदद कोन कोन करिस हवय, चलो आप मन भी देख लो। ए मेरन मोर बेटा वेद ह पूरा झाड़ू पोछा करत संगवारी हो। एमे संडे पड़ गे रहिस दूसरा दिन, मोर तबीयत ठीक नइ रहिस हे, त पूरा स्कूल ड्रेस ला तीनों भाई बहिनी के वेद धोवत हे। अउ मत धो बेटा, मैं ठीक होहूँ, त भूल गे हे। त संडे मम्मी स्कूल जाना, स्कूल ड्रेस गंदा हो गे, पूरा कपड़ा धोवत हे। झाड़ू पोछा भी बीच में करिस हे, मोर हाथ पैर में एकदम दर्द अउ एकदम ज्यादा बुखार हे। अपन तीनों झन के कपड़ा ला धो के देखव, कइसे डालत मोर बेटा ह। रहन दा कपड़ा ला, मैं धो लूँ, त फिर बोले दिन ठीक लगी, त करके, त गंदा हे, इसके बारे में नहीं कुछ हुआ था, ये संगवारी हो, ये दे पिछले 2 दिन से मोर तबीयत खराब हे। मतलब कल ना, कल से दोपहर से इतना ज़्यादा बुखार, हाथ पैर में इतना दर्द, सिर इतना फटत रहिस हे कि पूछ मत। त सबसे ज़्यादा काम मोर दोनों ये लइका मन करे हे। ये दे वेदिका मोर माँ कमी के महसूस नइ होवन दिस हे। पूरा माँ जैसे मोला उठा हे, गरम पट्टी ठंडा पट्टी पूरा करे हे, हाथ पैर तेल वेल लगाना, ये सब चीज ल ना वेदिका पूरा मोर करिस बेटी ह। अउ वेद ह स्कूल से आइस हे, देखिस मम्मी के तबीयत खराब हे करके, तब बिना बोले पूरा घर संभाले हे, झाड़ू करिस रात में, अउ बर्तन भी मांजिस मोर बेटा ह। रोटी भी बनाइस, पूरा खाना वाले काम ला पूरा करिस हे। अउ आज सुबह एकर पापा ह नाश्ता वास्ता ला बनाइस हे, त पूरा काम ला बाकी ला वेद ह करिस हवय। अउ साथ में एदे वेदिका भी एकर मदद करत रहिस हवय। दोनों बच्चा मन मोर माँ बाप के कमी महसूस नइ होवन दिस संगवारी हो। माँ जैसे मोर बेटी पूरा मोर साथ में रहिस हे, अउ पापा जैसे मोर बेटा पूरा मोर काम करिस। आप क्यों रो रहे हो? तो इतना छोटे उम्र में काकर काकर लइका अपन मम्मी पापा के तबीयत खराब होथे त काम करथे घर में संगवारी हो, कमेंट करके जरूर बताहू। बिना बोले सब काम कर देथे मोर लइका मन, मोर तबीयत खराब होथे त। भले मैं गुस्सा में मन ला डांट वांट देथव, कुछ भी बोल देथव, लेकिन वक्त जब आथे ना संगवारी हो, तब पूरा मोर बच्चा मन मोर काम करथे। थोड़ा सा ठीक लगिस हे, दोपहर के 2:30 बजे संगवारी हो, तब फिर मैं उठ के मैं चावल चढ़ाए हव। अउ ये साइड ये दे बर्तन पड़े हे नाश्ता वास्ता के, फिर धीरे धीरे मांजहूँ। अभी भी मोला एकदम थकावट, सांस फूले फूले, हाथ पाँव पूरा झिन झिन लगत हे, फिर भी लइका मन करत हे करके ये सब करत हव मैं ह बैठ बैठ के। हाँ। अभी ये बर्तन धोवत हव। मोर वीडियो ल यहीं पर एंड करथन संगवारी हो। आप सब ला वीडियो अच्छा लगिस होही त लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दो। तो मिलथन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।